Signùr, al varde, in chèl momènt lé al m'à facc vègn adòss öna cumussiù, che gh'ìe infina i làcrime ai öcc. L'Annibale, ma l'è fürtünàt a ìga öna moér isé sensìbile compàgn de lé. Al varde, al varde, sciùr Luigi, mé só lüsingada de töcc i complimèncc che 'l me fà, ma al varde de fàmei mia quando gh'è in giro 'l mé Annibale. Ma la me dighe mia che l'è gelùs, eh? E invece l'è pròpe isé, l'è pròpe gelùs. Se regórde chèla ólta che l'è stacc ché a mètem a pòst ol vestére e 'l m'à facc chèl bèl cumplimènt? Eh, ura ma regórde gna piö, però, ma l'è permalùs chèl Annibale lé. Mé, certo, só perchè l'è isé. Ma del rèst l'Annibale al s'è metìt in del có che lü 'l me fa la córte, e l'è gelùs, e só mia cósa dìga. Al pènse, n'ó profitàt de fàl vègn incö perchè sìe che 'l gh'ìa öna cumissiù, e pènse che 'l staghe vià almeno per dò ure, isé almeno lü al laùra, e pò dòpo 'l pöl 'ndà a cà. Al varde, ma se regórde mia che chèl dì de invént me n'è capitàt de töcc i culùr. Capésse, capésse. Ederó de fà piö a la svèlta che pöde. Però mé ga rìe gna a capì perchè l'è isé, per öna batüda spiritusa. Al varde, mé só mia cósa dìga. D'altrónde, se almeno qualchedöna la ciapa lé, bisògna tègnel isé. Ma comunque, dai, adèss parlém de chèl vestére lé. Al varde che 'l va mia amò bé. Perchè töte i ólte che zó de bas la passa la coriéra, però, a s' vèd che la fa sgringà ü pó i mür e la solèta. E ché alura i sgringa come öna sigala. Bisògna mètel a pòst. Va bé. L'ótra ólta che só stacc ché, pöl èss öna sigala, e lé, pöl èss öna bèla siliconada, te sentìret, sét che... Varde, mé só mia cósa dìga. Mé só dóma che quando sta benedèta coriéra zó de bas la passa, ché alura i sgringa, che a mé me dà fastidi. Sì, ma a che ura pàssela? Se l'è mia in ritàrd, fra 10 minücc l'è ché, perchè? Ah, che bèla, ó pensàt de 'ndà in de l'armadi. Adèss passe e stó dét quando che passa la coriéra, perchè pènse pròpe de mètel a pòst, che 'l sèrve anche per lé, va bé? Va bé. Ma dai, pòrco cane, ma sarà mai pusìbel che ga öle piö de tri dé per vìga 'l permèss de portà chèl pòer bala in Svìssera? Madóna. Ma a sìe gna piö che te, Signùr, adèss l'è pò bèla. Madóna, parla mia, va. A sére 'ndacc zó in cumü per incontrà ol segretare per via de chi permèss che t'ó dicc, no? E invece no, ol segretare l'è 'ndacc insèma al mèsso comunàl a la Regione a Milà e i à dicc isé che 'l turna mia 'ndré prima de stasira. E chi l'è chèl ché? Chèsto ché? Ah, boh, al só mia mé. Come, l'è öna giachèta, chèl lo só. L'è öna giachèta, sì. Só mia mé de chi l'è, boh. Va bé, comunque ascolta, visto che la Dolores la gh'è mia, a sét cosa fóm stasira? Am va de fò a mangià la pizza, mé, té e la Luisa. Dai. Adèss fa ü bèl laùr. Mètet bèla elegante e mèt sö ü bèl vestidì de chi che t'ó compràt, dai, che te ghe n'é öna sfracada. Quai vestìcc eleganti, dai, al sarà almeno 3 agn che ta me n' cómpret piö gna ü. Cos'è? Con töcc i vestìcc che t'ó regalàt? Sì. Ma i è töcc in de l'armadi? In de l'armadi gh'è piö dét, come Ma te dighe mé, ma sa regórde mé, a t'i ó compràcc mé. Ada ché, chèsto ché nìgher, vestitino attillato, che 'l ta mèt in evidenza töte i tò bèle formicine, te l'ó regalàt a la fèsta de San Valentino, la nòstra fèsta d'innamoràcc. E la gòna ché insèma a la giachèta l'è chèl tailleur che t'ó facc quando m'à facc ol 25èsim. Ciao Luigi, a quale.